Akhanyi 2020 zain, December khyo nyi nyi, ngo byo yu yo laban, nyi de yo ju kha lo bye. Yi mo akhanyi yung lo yung khyang laban, nyi da akhyang yo ni, nyang lo Mangso da mung dang ni, ye wu yu su, yu ko ong dang ba ni olong kai nao. Akhanyi ngi yo, te ya Mangso da tu da mung dang gi, joem mo so ayang 2 len ngoid nao. Da len gi Mathe mo so ajung 1 len, ajo 21 len mo ngoid nao. Nyang gi yu ge zo khu lo a se ngoid, nang nyang ming ri Yesu ming bi cha, khasu nga ri nyang da byu myu ri nyang ya yong nu yubu mo khyoid yu a su nyang ngoid nyi ka da, da len. Lo gi da len gi 1 Timothy mo so ajung 1 len, ajo 15 len. Yubu da mo ri khyoid yu a shig ri Yesu Khristu gi mo mi khyo ju ri bye ka da dang huen gi, gu lo nyang loen yu ge se yo, loen ge da dang huen nyang ngoid bye ka da. Joem mo so 2 len ayang to lo ge wa gi, dang wu le khyoid yu aseing Yesu Khristu khu lo bye ka da dang wu le yo gi, ye so yu we shang. Dang phang ka ge mo te nao, mo kya mo nyi da mi bu mang nu yi yo, dong zo la chi yi. Dangai ba ngo yi yo yo lo gi, AD 2020 zain December khya, Yesu Khristu khu lo da, ngo pyo Christmas da akhya yo ni. Dangai ba neng le mi jan si yo gi, yang zan ni bi ja, akhanyi he online mo mi bu yi ni dang wu kai nao. Yesu Khristu khu lo ashin ni, joem mo so mo la bi yi te to. La bi yi te thang ni zain wi nyi sho thang ni, Yesu Khristu gi Yuda mo Bethlehem nu ye mo lai lo da akhyang jai, lai lo da akhya yo ni, nyang gi yung lo yung shang win yi gi Mari ja mo ju lo gi, Yosef yo Mari da a ku deng khu mo, khyoid yu aseing Yesu Khristu gi khu lo bye. Yu mo akhanyi Christmas ka ze su bue lo bye da khyo, nyanu dangai bang le nyi zi yo, cho lo gi nyanu ye wu ye so, cho lo yu lo go. Cho lo gi ngo a su da le khyo gi, che ne te na ri ka, che mu Yesu Khristu khu lo cha la ka de. Che mu Yesu Khristu khu lo cha la ka te u ri, Mangso nyang ne ong mi da khyo, lo nyang mi do da khyo, ong dui lo ne te ne shi da khyo ngoid nyi. Phan a su Mangso gi nyang yo a lu du Adam ri phan pho kai bye. Adam ri phan pho kai thang ni, Edin khyam mo ge zi yo a ge zi, pha ji bi da shi gam mo shi na a ge zo. Nang zo ni ni gi, ging ye nang shi ya ga, Mangso gi tha che to ko to. Ngo lo hao thang ni, yu Sadan gi Adam yo Ewa ja mo re thang ni, re ju pyo, ju pyo. Hao da shi zo wa shi ni, hao da shi zo lo lang gi myo bang lo wa, Mangso yang de ngoid lo wa ga re ju pyo thang gi, Adam yo Ewa gi thang gi hao shi zo la bye. Nyi mo Mangso de da de khyo de, hao shi zo la yen gi yang shi ya ka, hao ni mo shi bye. Shi ka zi yubu da apho ngoid nyi. Roma mo so 6 len, 23 len mo nga yu ni, shi ka da apho gi yubu da apho ngoid da khyo te to zi le su myang nyi. Yi mo a nu cho lo gi ye wu yu lo shang, Yesu Khristu khu lo da khyo gi nyanu sang su bi yi ni, Mangso da nya zo nya du tuen bue ya shi ni, yong nu yubu tuen mo khyo khyo a shi ni ngoid da khyo ngoid. A su 2 len khyo gi, Yesu Khristu gi hang ngoid zi ri, joem mo so mo myang da khyo. Yesu Khristu gi Mangso yang ngoid da khyo, 1 Yohan mo so 5 len, 20 mo myang. Cho lo Yesu Khristu gi Mangso nya zo ngoid da khyo. Cho lo gi Yesu Khristu gi phan aseing ngoid da khyo, Yohan mo so 1 len, ajo 1 len mo 3 len myang. Yesu Khristu gi Meshia ngoid da khyo myang lo gi. Cho lo Yesu Khristu gi byu sang zo ngoid da khyo. Cho lo Yesu Khristu gi mung dang ngoid da khyo yo gi, khyoid yu da aseing ngoid da khyo ni myang nyi. Cho lo a su soem len mo te yu ga ni, Yesu Khristu gi Meshia ngoid da khyo. Meshia ga da dang ga gi, tsu bui tsu bui kham yu da khyo, su ngoid thang cha athom win ya lu te yu ga ni, yu win da cha cha yu win fui, yu win bye da yong gi da su ri tsu bui tsu fui khyo lo ga su yu win bye. Dang tu yu ni gi Solu, Solu gi Israela byu myu yi da sang si da khokham wa. Solu ri khokham, e su nya da khokham a kham a ya bye hao ni, yang ni tsu bui bye, tsu fui lo ge su khokham da yi gi e su a kham bye. Cho lo Dawi ri te yu ga ni, Dawi den bye yu mo, yang zung su ngoid, ngoid lo yang ni nang le deng bye, ngo bye yu yo su ngoid ga yang ni khokham bye yang ni tsu fui khyo bye kham yu da khyo ngoid da khyo. Akhanyi nang te yu ga ni, Yesu Khristu su ngoid, Hebre khyo gi Meshia Meshia ga, Grik gi Khristos ga se gi, Khristu ga se gi khyoid yu su, Mangsoo gi le yu wi bye da su ngoid da khyo, asu su le khyo ngoo su ti no, asu mi le khyo gi chi nyi ngoid li ga, Yesu Khristu gi yubob mo sang su pye yu nyi khyoid yu su ngo akhang ngai lo bye. Mathe mougsoug 1:21 mo, Luka mougsoug 2:11 mo ngai no, David da wu khoung mo Aseing Khristu da khyoid yu su gi nanung shi ri akhang nyi khu: lo bye ga yu su mung dang wo de do da khyo di. Akhang nyi gi Yesu Khristu khu: lo da akhyang ayo ngoid nyi. Yesu Khristu gi sang su bye ni khyoid yu aga nyangnung dangai ma Happy Christmas, Merry Christmas ga su ni khyo de nyi ja nang le khomu yang, gying yang khan zo lain do yu lo gi, jo yu bye lo gi su ngoid khan ja a ngo lo gi nang le khomu khyoid yu ja. Yesu Khristu gi sang su bye ni ajung dong yo khe jang mo, yubob the mo khyoid yu asu khyo ngoid nyi. Nyangnung lui phyen ga su ngoid da khyo su myang nyi so lo gi, Yesu Khristu khu: lo yu mo moumyid dang le khya lo da khyo mi jo jo jang ngo ta lain de no akhang nyangnung chi nyi da zan wo loug khe ngai lami khyo lo pyekhadin gi BC, AD ga. Akhang AD ga se gi chi nyi ngoid. Akhang zan wo gi 2020 zan ngoid la. Akhang nyangnung AD 2020 zan ga su ga chi nyi AD ga se gi chi nyi ngoid li ga Latin dang ma ju wi da Anno Domini ga nya da dang kang gi chi nyi ngoid li ga, Mangsoo da zan ngoid. AD 2000 zan, Mangsoo da zan ngoid, 2000 zan gyo dang kang gi su ngoid nyi. He Yesu Khristu a khu: shi da ayo, ta sho zan ni gi BC, before Christ. BC ga se before Christ, lang lang se ni Yesu ga. Akhang nyangnung moumyid dang wo Mangsoo ni se bang Yesu Khristu lain khau ba, a lain khau ngoid zo he loug kyang ngai da AD dangai mang chi nyi. Hau jang gi Yesu Khristu gi kang so du, Yesu Khristu gi gying yang khu: ri bye, Yesu Khristu gi sang su wi pye ni moukhung gyu ri bye ga da se Yesu sagse myang khyo wi ni. Ayo nyi jang khang jang sagse pyen ju lo ja gi, Yesu Khristu yu mo ngoid da khyo mougsoug di no, asu le khyo gi Yesu Khristu da sui gi yongnung yubob dangai le chi sang pyan byi bye ga. Yesu Khristu da sui gi yongnung yubob dangai le chi sang pyan byi bye da khyo wo cho lo gi, 1 Yohan mougsoug 1:7 mo ngai lo yu ni wo myang nyi. Yesu Khristu da sui gi yongnung yubob dangai le chi sang pyan byi bye ga. Thangcha atsau mo de yu ga le Isarela pyen myu yi koi shi lo da yubob ni Mangsoo shi gi mo yen yu a wang lo da akhyang gaunyo ta du du chi lo cha, gaunyo sui khyo gi Mangsoo shi gi mo sui cha gi le, Mangsoo gi yubob khyoid byi bye ga su gi chi lo da khyo di. OK, nyangnung thangcha aseig de yu lo da akhyang ya ni Yesu gi nyangnung yubob shi ni lo lang pyang zang mo shi khan lo gi, sui yo byi bye. Kikhyo shin lin da shi nyang khan zo lo gi, nyangnung ni a pho bye lo gi gu yu bye. Nyangnung ni myed thang ni sui nyi nyi na kyo shi gyang ngo din do lo bye. Hau su gi nyangnung sang su bye ni, sang su wo lo gi nyangnung sang su bye ni nyang yu lo gi yu bye, so bye ni sang wo ni. Yohan mougsoug mo ngai yu ni, ta lain Yesu jang mo kyem mougsoug sara yi ri Pharishe age da mung su da myiyi da yug ni shu re shu re da ni Yesu ni te, hau da myiyi gi a ngui a khuang ni kue nyi da myiyi ngoid gi, akhang nyi Moshe tara khya ngonung kha su kue ya, du sad cha la ga su ga te da ni, Yesu gi myid jang mo mougsoug le lo gi nyang de nga yu da ni, kai, nanung jang mo sang shi yubob a de su shi nyang ni lougzeing ge du ke ga te da. Yesu gi myid jang mo de long nyo yo de la nya da, ta so da ni hau Pharishe yi, kyem mougsoug sara yi gi kyi da su mo nge wo dangai mo lo khye a la. Yesu de long nyo yo le myid jang le wo de yu ga ni myiyi nu da yug ni da nge lang. Nang le hang ye yubob dam a byi ye ga mi a lo gi, myiyi nu ni ye. Nang lo lo ye, akhang thang mo nang yubob a de kue lo le ga, Yesu gi yubob khyoid byi da su. Yesu da sui yo mo akhang nyangnung ni lain jung lain khau pye lang gi, sui yo gi Yesu kyid de kang tu yo gi, nyangnung gi yubob the ma gying nyang lui pyen lo gi, ta pyad ta du kang so yo yu su ngoid nyi. Yesu mung dang ni te no dang dang sai kho gi, akhang AD 2020 zan December akha ayo ni dangai bang ngui pyo yu yo su yo gi, ngui pyo da Christmas bye byi ja. Akhang zan da Christmas gi COVID-19 bye ngoid sho lo, nyangnung Mangsoo ni lain jung lain ka la gi myang gya da ma yo yu wa yo mo dangai bang da neiglem khau khue phang lo gi khu: ri bye da Yesu Khristu ni lain do yu go, lai lo da akhyang ayo Yesu Khristu ni Yenthung lang mo acho akyo kya mo khu: ri ngoid lo. Akhang nyangnung da neiglem khau khue phang lo gi, Yesu ni khyoid yu lo gi ngui pyo yu yo da kang so ta kyo byi ba ja. Mangsoo da tu da Christmas mung dang ni dangai bang ni ye u bye, a su ti ke lo dang gyo nyi bang dangai bang ni Mangsoo ma age aso byi ba ja o.